Ab'ix. A yet junel lanan yek'jab' jun ix unin chi yiq Malin b'ay sti' jun miman ak'al, max yilontoq ix tak'al najat, lanan yek'jab' jun no' sanik yetoq jun no' nam. Axa max yalon ix axka ti': Ay, wal watx'iloq yili juntzan no' no' ti'. Max k'oli yuqton aj ix no' kak'onal. Axa max yalon no' nam b'ay no' sanik: Eljon cha, eljon cha, ti' wal hoqon mitx'lay aj yuj ix jun unin ti'. Axa max yalon no' sanik: Ay, ay, k'amxa chi je' wuj. Max yalon no' nam: Ek'an ok yalan juntzan pop tx'ow tu' xin. Inye, inye, xhi no' sanik, kax max k'ub'on el b'a no' b'ay ix unin tu'. Axa tu' max toj ix Malin ti' yuqten no' nam, palta najat tak'al chi toj jupupoq no', maj ton wal mitx'chaj aj no'. Max k'umb'i aj ix yuqten aj no' nam yetoq no' sanik tu', kax max pax ix b'ay yatut. Axa yet max yilon no' sanik tu' tol k'amxa ix, kax max elteq no' yalan an pop tx'ow tu', max ay k'apax ul jupupoq no' nam, kax max yalon heb' axka ti': Ijan wal xon mitx'chaj cha, xhi no' nam. Axa max taq'wi no' sanik: Ja' cha, yujtan wal yal max hal ayin kax max hin k'ub'en el hin b'a. Ixa ton, xhi no' nam tu' b'ay no' sanik. Axa max yalon no' sanik: Mata wal chin etoq hetoq, watx' xak'al het, ay haxik'. Axa max yalon no' nam: Manchaq eloq hak'uloq win, yujtol ayach ti' kayk'alta' max yun kankan ok heb'an, tol hoq hach ek'jab' sat tx'otx' tx'otx' ti'. Axa ayin tol hoq hin toj satkan, yujtol tx'oq tx'oq k'al tzet chi ul jun yul yib'an q'inal ti'. Yuj tu' xan k'am chi je' hach wiqontoq, palta jun chi wal ayach tol hoq jil lejtoq kob'a yin koq'inal. Kayton tu' chi yun lajwi kan aj yab'ixal no' sanik yetoq no' nam. A jun ab'ix ti' chi eltoq yin sb'i Skonob'al Ti'ej Q'anjob'al yet Academia de las Lenguas Mayas de Guatemala.